तनवीर भाई, हरियाणवी आवाज पेज खोल के देखिए, आवाज आ रही है इसके साथ? हाँ, बस पेयर बना दो भाई। बन गया, लेकिन वो चेक कर रहे हैं। हेलो। आवाज बढ़ा। इसका तो नहीं कोई मसला, ये जो लगाया मैंने। ये आवाज बढ़ा ले थोड़ी। हाँ, बस हो रहे हैं ना टच। देखिए। बन गया ना पेयर? ये बोलियो आप इसके अंदर। पेयर बन गया ना? मुझे नहीं पता इसके बारे में अभी। उधर से आपने पेयर नहीं बनाया? ओ, हाँ। इसको कर तो दिया ब्लूटूथ के साथ। हाँ, अटैच हो गया ना? हो गया। अब आप कानों में सुना, हेलो, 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 आ रही आवाज? ऊपर था। माइक की आवाज आ रही? अभी नहीं आई। फिर नहीं हुआ, दोबारा बोलो। हाँ। ना, ब्लूटूथ ऑन है। ऑफ करूं? हाँ, ब्लूटूथ नहीं, में ऑन खोलो। करो, खोलो इसमें ऊपर दबा के। दबा के। The Bluetooth device is ready to pair. आ रही है आवाज। मेरे कान में नहीं आ रही। आ रही आवाज? देखना। इसको निकाल दो फिर मेरे ख्याल में। फ्रंट कैमरा करिए, फ्रंट कैमरा करिए, फ्रंट कैमरा। पहले ते पाया मैं लिट गया, फिर तो तेज में आंख पलट जा। पहली ते पाया मैं लिट गया, फिर तो तेज में आंख पलट जा। मत पड़े पे पीछे हट जा रे प्यार में, कवारी नहीं प्यार में। शोरा कराम, मैं एक बार फिर उनका वेलकम करना चाहूँगा। नौशाद कासिर राणा मुल्तान ता तशरीफ लेके आए। जी, आवाज आ रही है? अख्तर दोतालवी रावलपिंडी ता तशरीफ लेके आए। जी। फरमान राव फानी ठाकर साहब इस्लामाबाद ता तशरीफ लेके आए। मुश्ताक जफर राव साहब का बेहद मशकूर हाँ। कमर वाजिद अली वाजिद साहब तशरीफ लेके आए। साबिर अली साबिर साहब के बेहद मशकूर हैं। राणा वकील अंजुम साहब के बेहद मशकूर हैं। अकमल राणा साहब के बेहद मशकूर हैं। अहमद नशाद साहब, राणा अख्तर साहब, असगर सफीर साहब के बेहद मशकूर हैं कि वो तशरीफ लेके आए। राव वकार शाकिर साहब बोल रहे हैं। और जाहिद वारसी साहब, हमारे इस प्रोग्राम ता ये सारे शोरा कराम आज रौनक बख्शेंगे अर थाना अपने जज्बात के महजूज करवाएंगे। अरशद बादी साहब थोड़ी देर में तशरीफ लें। تھوڑی دیر کے بعد یہ پروگرام ان شاء اللہ سٹارٹ ہو جائے گا۔ تمام بھائی मैं जनाब माइक देखोगे। मजीद प्रोग्राम चलाने वास्ते राव उमर हयात साहब मुल्तान ता तशरीफ लेके आए, उन ता बुलाना चाहूँगा कि वो आवां अर हडाली के गयूर लोगां के मुखातिब हों और इस प्रोग्राम ता मजीद आगे चलाओ। تمام بھائی ساتھ کے ساتھ شیئر بھی کرتے رہیں تاکہ دوسرے دوست بھی دیکھ سکیں۔ आ रही है आवाज, आ रही। کچھ ہی دیر میں ان شاء اللہ تعالیٰ یہ پروگرام سٹارٹ ہو جائے گا جی۔ تمام بھائی ساتھ کے ساتھ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. हम्माद भाई, आप भी, सिकंदर भाई, आप भी। بسم الله الرحمن الرحيم. لہٰذا آپ لوگ پروگرام उस सोहणे रब के नाम से जिसने मैं भी पैदा करे और थम भी सारे पैदा करे, और जिसके कब्जे में मेरी भी जान है और थारी भी सबकी जान है, उस सोहणे रब के नाम से जिसने हम उरे कट्ठे करे एक नेक मकसद वास्ते, एक नेक काम वास्ते, माँ की कदर करण वास्ते। इस टाइम पे हम जौहराबाद की इस खूबसूरत सरजमीन हडाली में इकट्ठे हुए हाँ और एक हरियाणवी बोली का मुशायरा सुनन वास्ते और इसमें शरीक होण वास्ते आए। मैं राव उमर हयात, बतौर ओहदा हेडमास्टर गवर्नमेंट हाई स्कूल, डिस्ट्रिक्ट खानेवाल से, सब भाइयां ने इस हरियाणवी मुशायरे की इंतजामिया की तरफ से खुश आमदीद, वेलकम, आदर आयां ने। मेरे भाइयो, बुजुर्गो, प्रोग्राम का आगाज रब सोहणे के पाक कलाम से, कि उसके बिना तो कोई चारा नहीं, जिसके कब्जे में म्हारी जान सै, उसे के नाम के कलाम से इस प्रोग्राम की शुरुआत करां सां। जनाब राणा जाफर साहब तशरीफ लियावेंगे और तिलावत कलाम पाक, राणा जाफर साहब। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. जज़ाकल्लाह, माशाअल्लाह। राणा जाफर भाई तिलावत कलाम पाक कर रहे थे। भाइयो, यो हडाली में होण वाला हरियाणवी मुशायरा इस जौहराबाद की सरजमीन पे पहला और पाकिस्तान में इतने बड़े जोर का यो दूसरा मुशायरा है। हरियाणवी जुबान का पहला मुशायरा मुल्तान, पीरां की सरजमीन पे 2017 में मुल्तान टी हाउस में होया, जिसमें पूरे पाकिस्तान से हरियाणवी शोरा आए, शायर आए और बहुत बड़ा कट्ठ होया। उसके बाद 25-26 अगस्त 2018 में तस्वीर महल मुल्तान में एक हरियाणवी अदबी कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें पूरे पाकिस्तान से चुणे हुए हरियाणवी के लिखण आले और शायर हजरात कट्ठे हुए और हरियाणवी जबान की तरक्की के मुतल्लिक बात हुई। उसे मौके पे राजपूत, सॉरी, ये हरियाणवी सुप्रीम काउंसिल का कयाम अमल में आया। एक तंजीम बणाई गई, जिसके चेयरमैन मुत्तफिका तौर पे मुल्तान से ताल्लुक रखण वाली एक सियासी और समाजी शख्सियत, जो कि तहरीक सूबा मुल्तान के चेयरमैन भी हैं, हमारे भाई राणा तस्वीर अहमद साहब को चेयरमैन हरियाणवी सुप्रीम काउंसिल बनाया गया और भाई अख्तर मिर्जा इसके जनरल सेक्रेटरी मुकर्रर हुए। अर यो 30 रुकनी एक सुप्रीम काउंसिल बनी, जिसका काम हरियाणवी जुबान की तरक्की, जिसके एक मेंबर हमारे भाई राणा अकबर चौहान साहब भी, जो आज के इस तकरीब के रूह रवां हैं। इसके बाद नवंबर 2018 में मुल्तान आर्ट्स काउंसिल में बहुत बड़े पैमाने पे, जिसमें मर्द और खवातीन मिला के कोई 1000 से ज्यादा का कट्ठ था, मुल्तान आर्ट्स काउंसिल की कुर्सियां भर गई थी और लोग खड़े थे। हरियाणवी कल्चरल शो का इनकाद करा गया, जिसमें हमारे हरियाणवी बोली के फनकार, जोगी, अरशद अली बादी और बहुत से आइटम उसमें पेश करे गए। उसमें हमने खास तौर पे दूसरी जबानां के जो लिखारी थे, वे भी बुलाए, वे भी बड़े मुतासिर हुए। और आज यो न्यू समझ लो कि चौथा प्रोग्राम हडाली में है। इस प्रोग्राम ने जो करा रहे हैं, उनमें मैं नाम लेना जरूरी समझूंगा। ये उनकी बड़ी हिम्मत है, बड़ी उनके एक काम है। जनाब हाजी मुमताज अली राणा साहब, राणा मोहम्मद इकबाल साहब, राणा मोहम्मद अनवर, राणा अकबर चौहान, राणा खालिद, राणा लियाकत अली, राणा मोहम्मद फारूक, राणा खलील, राणा मोहम्मद जकरिया, सेठ राणा रब नवाज, राणा रियाज, हाजी राणा निसार अहमद, राव मुमताज, राणा जाफर, राणा अकबर महमूद, राणा मुश्ताक, राणा फरमान, राणा मोहम्मद शफी, राणा मोहम्मद असगर, जावेद अलमारूफ मामा लुल्ला और आल राजपूत बिरादर, पूरे की बिरादरी। तो ये कोई छोटा मोटा काम नहीं है, आपणी जबान में बात करणा। हमने बड़ी शर्म आवे है जिद हम जाके दुकान पे आपणी बोली बोलण की कोशिश करां, फिर हम शर्मा जा हां, क्योंकि हमारी जो पैदाइश है, हमारा जो रख रखाव है, वो हमारे सराइकी भाइयां में है और पंजाबी भाइयां में है, वो बोली बड़ी खुशी से बोलां। वो कहने पे हमें नर के करें ने, तो अपनी बोली बोलते शर्म आवे। तो मैं ये भी इस तकरीब के जो रूहे रवां हैं, उन्हें भी स्टेज पे एक दफा बुलाऊंगा। उसके बाद इंशाल्लाह नात शरीफ पेश की जाएगी और प्रोग्राम का आगाज हो जाएगा। आज की इस तकरीब की जो सदारत कर रही है, जो हस्ती, उनका एक बड़ा नाम है हरियाणवी शायरी में, हरियाणवी लिखारी लिखने में। मुल्तान से ताल्लुक, इस वक्त हमारे दरमियान में हैं, बीच में हैं। सब भाइयां की भरपूर तालियां में जनाब राणा नौशाद कासिर स्टेज पर तशरीफ ले आवेंगे। जरा हम देख लें उनने, फिर बैठ जाएं अपनी सीट पे जाके। हमने स्टेज पर तो कोई सीट नहीं रखी है, सिर्फ स्टेज पर शोरा हजरात आवेंगे। जनाब राणा नौशाद कासिर आज की इस तकरीब की सदारत कर रहे हैं। जनाब सदर-ए-महफिल हैं। बहुत शुक्रिया जनाब। और आज की इस तकरीब के मेहमान-ए-खसूसी, मैंने जो बताया, चेयरमैन सुप्रीम काउंसिल, चेयरमैन तहरीक सूबा मुल्तान, समाजी सियासी शख्सियत, बड़ा नाम, राणा तस्वीर अहमद फ्राम मुल्तान, भरपूर ताड़ियां में। आज इन हसीना दे मेहमान-ए-खसूसी जनाब राणा तस्वीर साहब। राणा साहब आ जाओ, कोई नहीं, 2 मिनट इकट्ठे खड़े हो जाओ, फोटो खिंचवा लो। और आज की तकरीब के मेहमानान-ए-एजाज, बहुत बड़े शायर, बड़ा नाम, जिद उनके शेर सुनोगे तो फिर जान नहीं दो थम, मने लागे उनने सारी रात सुनोगे। रावलपिंडी से आए हैं जनाब अख्तर दौलतावी साहब, जनाब अख्तर दौलतावी रावलपिंडी से। अरे दूसरे म्हारे मेहमान-ए-एजाज भाई, एक म्हारा भाई इस तरह का कि जिस जगह खड़ा कर दो, अदाकारी करा लो, फनकारी करा लो, शेर पढ़वा लो, नात भी पढ़वा लो। हरफन मौला, भरपूर ताड़ियां में राव फरमान अली उर्फ फानी ठाकर, इस्लामाबाद से राव फरमान अली अलमारूफ फानी ठाकर। यो फानी ठाकर कोई छोटी मोटी चीज नहीं से, 19वें स्केल में ऑफिसर है। ये हमारे लिए बड़ी गरूर की बात है, भरपूर ताड़ी। और राणा अकबर चौहान साहब ने मैं दरखास्त करूंगा कि राणा अकबर चौहान साहब स्टेज पर तशरीफ ले आवे। राणा अकबर चौहान साहब आज की इस तकरीब के रूहे रवां, भरपूर ताड़ियां में जनाब राणा अकबर चौहान साहब। और हमारे एक और मेहमान-ए-एजाज जिनका ताल्लुक पूरे हडाली से है, हडाली की सियासी, समाजी और खूबसूरत शख्सियत जनाब राणा मोहम्मद इकबाल साहब, जनाब राणा मोहम्मद इकबाल साहब भरपूर ताड़ियां में स्टेज पे। मतलब के मसाटे सटे, फिर जागा कानूनी रे सटे। मतलब के मसाटे सटे, फिर जागा कानूनी सटे। भाई का भाई का सटे, या मोटी गद्दारी देखी, या मोटी गद्दारी देखी। मामू दिन के कोना करती, सिर पे मौत खिलाड़ी देखी, सिर पे मौत खिलाड़ी देखी। फिर कहते गलिया जग सारा, ए मतलब ना यारी देखी। मीठा बोले लाड़ काट मेरा बाप की कटारी देखी, बाप की कटारी देखी। बहुत शुक्रिया जनाब, बहुत शुक्रिया। मेहमानां से दरखास्त है कि अपनी अपनी सीटां पर तशरीफ रखेंगे। और राव फरमान अली साहब, फानी ठाकर साहब थारी खिदमत में नाते रसूले मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करेंगे हरियाणवी जबान में, क्योंकि जरूरी है कि जित अल्लाह का नाम लिया जावे, उत अल्लाह के प्यारे नबी का नाम भी लेना चाहिए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ये डबल इफेक्ट लगा देना है, इको थोड़ा बढ़ा देना है। डबल इफेक्ट, वोकल का डबल इफेक्ट आना चाहिए, क्योंकि तर्ज ऐसी है। अभी आप लगाएं ताकि मुझे पता चले। हेलो, हेलो। हाँ, बस ठीक है। याद करो रब साचे ने, जिद याद सतावे की, वाहे से जो मेरे भीतर नात सुनावे उनकी। और जिन पे मेरे नबी सोहने की वे सब यारे जा रे, कासर तरसे क्यों कर जाले, हर चूम के आवे उनके। सखी नगर नगर, सखी डगर डगर, मैं तो इश्क की आग लगांदी चली। मारा देश गया, मारा भेष गया, रे मैं तो इश्क की आग ने फूंक करी। मैं तो अपने मन में गांध चली। अरिया सब ने बता दी चली के ये तो सारा छुप जाएगा हरियाणवी का। मिलके पढ़िए। अरे आका बरगा और ना कोई, म्हारे आका बरगा और ना कोई, म्हारे। ये बैनर ना लगवाओ, ये तो सारा छुप जाएगा लिखा हुआ सारा। ये यहाँ साइड पे लगवाओ। मैं तो वो ना लगवाओ, तो सारा छुप जाएगा। मेन बैनर के ऊपर ना लगवाएं, साइड पे लगवाएं। यही तो बैनर है जिसने सारा दिखाना है। नहीं, वहाँ साइड पे लगवा दें, बस कहीं पे लगवा दें। अकबर भाई, वो ना लगवाओ, तस्वीर भाई कह रहे हैं, वहाँ से हटवाओ, वो जो लगा रहे हैं ऊपर कुतुबुद्दीन का, वो साइड पे लगवा दें। हाँ? साहिब-ए-ईमान हो जैसे, मोहम्मद मुस्तफ़ा के नाम जो कुर्बान हो जैसे, या शर्त-ए-अदब है साहिब-ए-ईमान हो जैसे, भला उस बेमिसल की शान कोई के जाने, भला उस बेमिसल की शान कोई के जाने, कि जिसका चलना फिरना बोलना कुरान हो जैसे, कि म्हारे आका बरगा और ना कोई, म्हारे आका बरगा और ना कोई। मक्के की ताती रेत में जल जावै थे बिलाल, मक्के की ताती रेत में जल जावै थे बिलाल, पाथर भी अपने पेट पै रखवावै थे बिलाल, पाथर भी अपने पेट पै रखवावै थे बिलाल। कहवै थे जद कुफ़्फ़ार मोहम्मद ने छोड़ दे, कहवै थे जद कुफ़्फ़ार मोहम्मद ने छोड़ दे, हांसै थे अपने दिल में, फरमावै थे यो बिलाल, म्हारे आका बरगा और ना कोई, म्हारे आका बरगा। माशाअल्लाह जी, जनाब राव फरमान अली फानी ठाकर साहब प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान-ए-अक़दस में कलाम पेश कर रहे थे अपने। इब हरियाणवी मुशायरा का बाकायदा आगाज करां सां। मेरे सामने नई नस्ल, नौजवान छोरे बड़े बैठे हैं माशाअल्लाह। कल ने मुल्क की बागडोर इनने संभालनी। तो ये इस प्रोग्राम की खूबी है। मैं देख के बड़ा खुश होया हूँ हडाली में कि ये नस्ल जो है, कल ने जो जिन्हें संभालना है मुल्क, वो आए बैठे। और ये जाहिर होवे है कि ये अपनी बोली से बड़ा प्यार करें। तो सबसे पहले शायर, जो हमारे पास शायरां की लिस्ट है, शोरा हजरात की हरियाणवी जबान में, उनमें से दो शायरां का, तीन का तो मैंने तारुफ कराया। जनाब राणा नौशाद कासिर साहब हैं मुल्तान से, अख्तर दौलतावी साहब रावलपिंडी से हैं, फानी ठाकर साहब इस्लामाबाद से हैं, वाजिद अली वाजिद साहब हैं, साबर अली साबर साहब हैं, राणा वकील अंजुम है, राणा मोहम्मद अकमल है, राव वकार शाकिर है, जाहिद वारसी है, राणा अख्तर है, और एक खास हमारे में आइटम है पाकिस्तान लेवल का, बल्कि इंटरनेशनल लेवल का, जो वन मैन शो होगा। थारी तबीयत माशाअल्लाह बहुत हशाश बशाश हो जाएगी। अरशद अली बादी फ्राम कोट अद्दू, भरपूर ताड़ियां अरशद अली बादी वास्ते। बड़ी मोहब्बत का इजहार करया हमने कि वो उरे इतना सफर करके आए। कोट अद्दू से उनका ताल्लुक है, जनाब अरशद अली बादी, उनका प्रोग्राम भी होगा। तो अब सबसे पहले शायर, लेकिन उससे पहले मैं यो जरूर बताऊं कि शायर ने ना तो रोटी चाहिए और ना चाह चाहिए। उसने के चाहिए? दाद चाहिए। वाह रे छोरा वाह, टिकट काट दिया था। ताड़ियां रज के बजानी है, चाहे सवेरे आपणे हाथां के बाम लगा लियो। तो सबसे पहले शायर जाहिद वारसी, जाहिद वारसी, भरपूर ताड़ियां में भाई। हडाली आले भाइयो, जिस तरह मेरे इस भाई ने कहा कि हमने कुछ भी नहीं बचता सिवाय ताड़ियां के, तो ताड़ियां मैं आप भी लवा लूंगा, घर पर आया। अगर मेरे कलाम में जान हुई तो। बाकी तुम इस भाई का कहना मानियो, मेरा ना मानियो। सुनियो भाई, किलकम रुक्का सांझ सवेरे अर बड़ा तमाशा मेरे घर। लगे समझ नहीं आई भाई, मैं उरे खड़ा हूं जब तक थम न्यू साबित नहीं करोगे भई समझ आ गई। किलकम रुक्का सांझ सवेरे अर बड़ा तमाशा मेरे घर। अर क्यां के लाड लडेपे थे अर किसा दिलासा मेरे घर। हाँ, न्यू चले काम भाइयो। रोजे छड़दम उतरया रह सै, रोज बटेऊ आ धमकै। रोजे छड़दम उतरया रह सै, रोज बटेऊ आ धमकै। हर को माखी न्यू भिड़कै, जणू लाग्या चमासा मेरे घर। और अगला शेर काबिले गौर है कि तेरी मेरी घर आली सै बाण सगी तो फिर भी रे, तेरी मेरी घर आली सै बाण सगी तो फिर भी रे, यो मामा मामी तेरे घर अर मौसी मासा मेरे घर। शेर बड़ा भाइयो, ताड़ी थोड़ी है, हडाली आल्यो। अर पूतां का ब्याह करके देख, फंसे कसूते हम दोनों। पूतां का ब्याह करके देख, फंसे कसूते हम दोनों। इब छोटा खेड़ा तेरा डुकर, बड़ला खासा मेरे घर। अर थम उड़ जाणे, थम डिमकाणे, लड़दे बहू बतलावें सैं। थम उड़ जाणे, थम डिमकाणे, लड़दे बहू बतलावें सैं। रै पाणीपत की सब जंगां का रोज खुलासा मेरे घर। अर बुरके ठा होटल ने भाजे, मिले जो ठेके के पीसे, बुरके ठा होटल ने भाजे, मिले जो ठेके के पीसे, फिर नहीं देख सुहांदा इन्हें खांड पतासा मेरे घर। और आखिरी शेर काबिले गौर है कि क्योंकर सोच बदल गई इनकी, जाहिद कट्ठे खेले थे। क्योंकर सोच बदल गई इनकी, जाहिद कट्ठे खेले थे। मेरा बिल्लू फाकी, तेरा धोलू लियासा मेरे घर। वाह भाई, वाह, वाह। बहुत शुक्रिया भाइयो, लेकिन थारी ताड़ी थोड़ी है, मजा नहीं आ रहा। टाइम थोड़ा, लेकिन रचना सारा। अगली भी कि घणी ठाडी तेरी भाभी किमे नखरा भी हटकै सै। अर घणी ठाडी तेरी भाभी किमे नखरा भी हटकै सै। मड़ी सी राड़ के हो जाए, तड़ाक ठा के पटकै सै। वाह भाई साहब, वाह, जबरदस्त। पिछले भाइयां ने लगा समझ नहीं आ रही, हम गलत आ गए उरा। अर घणी ठाडी तेरी भाभी किमे नखरा भी हटकै सै, अर मड़ी सी राड़ के हो जाए, तड़ाक उठा के पटकै सै। अर अरे विधवा ना कर ले खुद घणी गुस्से में आ जाए तो, कदे सै बात यो दिल में मेरे दिन रात खटकै सै। अर शादीशुदा भाई बैठे हैं, शेर बहुत काबिले गौर है भाइयो, कि मड़ी सी ठंड के लागी, परे मुंह करके न्यू बोली, मड़ी सी ठंड के लागी, परे मुंह करके न्यू बोली, मोहब्बत रहण दे बौळा, तेरा नजला सा टपकै सै। वाह, वाह भाई साहब, वाह, जबरदस्त। शुक्रिया भाइयो, मैं कहा यो समझ आया थारा। दोबारा सुना दूं थमने, कि क्या? मड़ी सी ठंड के लागी, परे मुंह करके न्यू बोली, मोहब्बत रहण दे बौळा, तेरा नजला सा टपकै सै। अर तै बासी टीकड़े के ला के घी मन्नै क्यों देवै? तै बासी टीकड़े के ला के घी मन्नै क्यों देवै? कदे मां फाजू नै भी दे, इसके के अटकै सै। वाह, जबरदस्त, जबरदस्त। शुक्रिया भाइयो। और सैंदक दूध पीवे रोज, सानी काट हम गेरां। सैंदक दूध पीवे रोज, सानी काट हम गेरां। इसा यो घणखरा सोना रोजाना गोजे गटकै सै। अर लड़ै सै तेरे जो मस्ती, तै ब्याह करवा के मानेगा। लड़ै सै तेरे जो मस्ती, तै ब्याह करवा के मानेगा। कसूता सूत आवेगा, तेरा जो गात मटकै सै। वाह, जबरदस्त। मतलब हम ब्याह ना करावेंगे। करवाणा तो पड़ेगा भाइयो। अर घणा मगरूर हो गया तैं, किमे दो पीसड़े आगे। घणा मगरूर हो गया तैं, किमे दो पीसड़े आगे। कमाया माल झटके का, तेरा जो ओझ लटकै सै। घणा मगरूर हो गया तैं, किमे दो पीसड़े आगे। कमाया माल झटके का, तेरा जो ओझ लटकै सै। अगली रचना भाइयो सुनाऊं कि किसे बालक का झाड़ा दे तो मुल्ला फीस मांगे सै। अजान, वक्फा बराए अजान भाइयो, थोड़ी देर बाद फिर हाजिर हो जाऊंगा। थोड़ा सा टाइम लेवांगे थारा, इंशाल्लाह। तेरे दांत पीट मारे। ठीक, ये सही, ठीक है। बाबा आने का। बाबा जी, पता नहीं कौन था। सारे साले मंगाए ना। भाई, ये जो पीछे भाई खड़े हैं, ये कुर्सियां बैठ जाओ भाई, कुर्सियां में कील लग रही है? बैठ जाओ कुर्सियां। ये जो भाई अलग बैठे से हैं, ये भाई म्हारे से नाराज तो कोनी? ये भाई दूर हो के बैठे हैं, अग्गे नै आ जाओ अपनी कुर्सियां पे, अग्गे नै आ जाओ। यो पता कित सै आया भाई म्हारा? मलकास, बागपत। इतना सफर है कि कल चल्या सवेरे अर आज दिन में पहुंचा। थोड़ा नेड़े। अकबर भाई, अकबर भाई। राणा अकबर साहब, भाई, जो अगली कुर्सियां बैठे, उनसे पैसे ज्यादा नहीं लेणे, वही टिकट लेणी है जो पिछली टिकट है। आगे आ जाओ भाई। राणा इकबाल साहब, जरा आपका कहना मानेंगे, आगे बुला लो। भाइयो, अजान हो गई। मेरे से बहुत सीनियर शायर कराम इधर बैठे हैं, उस्ताद नौशाद कासिर साहब, जिनकी मेहनत से आज हम यहाँ पे हरियाणवी के अल्फाज में थारे से शायरी सुना रहे हैं। इसके बाद फानी ठाकर साहब बैठे हैं। अकबर भाई। तो थोड़ा सा टाइम थारा और लूंगा, सुनिए जरा। कि किसे बालक का झाड़ा दे तो मुल्ला पानी का गिलास पिला दे, प्यास बड़ी लग रही। किसे बालक का झाड़ा दे तो मुल्ला प्यास बड़ी लग रही। कदे लासी अड़ा दे सै, कदे वा फीस मांगे सै। समझ नहीं आई भाइयां किसे ने? किसे बालक का झाड़ा